Ñuka rimakuni. Wamrakuna, rimakuychi tukuy kankuna, allima punchaw. Allima punchaw. Ima layata kankichi? Ñukapish allillami kani. Kunan punchaw, wamrakuna, yachakunchisapa rimakunata. Mushuk rimakunata. Ñuka kankuna rimakuni, kankuna ayniwanka. A ver, wamrakuna. Kay suk warmi raku. A ver, kankuna rimaychi. Warmi raku. Warmi raku. Allima, allima. Kay warmi llañu, rimaychi. Warmi llañu. Allima, wamrakuna. Kay shuti llañu killkana. A ver, kankuna rimaychi. Llañu killkana. Allima. Kay raku killkana. Kankuna rimaychi. Raku killkana. Raku killkana. Y kay ima shuti? Kay shuti, kay shuti panka killkadu. Panka killkadu. A ver, rimaychi kankuna. Panka killkadu. Y kay panka nima killkadu. Ah, sí. A ver, takikunchi, takikunchi. A ver, aquí vamos a poner. Kaypi ñuka churakuni kay. Kay allpa churakuni, kay panka killkadu. Kay. A ver, kan wamra, rimay. Kay, shamuy kayman, último. Panka killkadu. Kankuna kunan tukuy kay panka killkadu rimakunchisapa kankuna. A ver, chay wamra último, shamuy kayman. A ver, ima shutita kay? Kay shuti llañu. Llañu killkana. Killkana. Allima. Kay? Mana, quechuapi rimay. Raku. Raku killkana. Allima. Kay? Warmi killkana. Warmi killkana? Chay warmi killkana? Warmi llañu. Warmi llañu. Allima. Kay? Warmi raku. Warmi raku. Kay? Panka killkadu. Panka killkadu. Y kay? Nima. Nima. Nima killkadu. Nima. Kay panka. A ver, tukuy. A ver, Dani. Vamos, Rafa, puro warmi. A ver, ima shutita kay? Llañu killkana. Allima. Kay? Raku killkana. Kay? Warmi killkana. Warmi. Llañu, llañu. Llañu warmi. Llañu warmi. Llañu warmi. Raku warmi. Raku warmi. Kay? Panka killkana. Allima. Kay? Mana. Mana. Bien. Kay. Llama, este, icónico. A ver, rimay. Ima shuti kay? Llañu killkana. Allima. Kay? Kay raku killkana. Allima. Kay? Llañu warmi. Llañu warmi. Kay? Oki. Raku warmi. Raku warmi. Kay? Panka killkana. Kay? Panka nima killkana. Panka nima killkana. Allima, wamrakuna. Kay, este, Rondito. Mana. Ñuka mana yachakunichu. Mana yachanichu rimakuyta. Ñukapish. Mana, mana yachakunki. Yachakunki. Chay llañu killkana. Llañu killkana. Allima. Raku killkana. Raku killkana. Allima. Chay warmi llañu. Llañu, warmi llañu. Kay warmi. Raku warmi. Raku warmi. Allima. Panka killkadu. Panka killkadu. Mana. Mana. Allima. Chao. Kan rimakunki chaway. A ver, rima. Lápiz. Lápiz. Chay. Panka lápiz. Ya, kay. Warmi. Allima. Panka lápiz. Allima. Nunitari. Kay. Ya, ya. Chao, kaymanta. A ver, wamra. Rimakuchun kay. Ima? Lápiz. Allima. Mangala. Kay. Warmi nishani. Allima. Mangala. Kay. Unita. Kay. Chapa. Chaymi kashka, amawta masinkuna. A ver, ¿cuál es el otro grupo? ¿El otro grupo? ¿Qué dice ahí? Nada, nada. ¿Qué dice ahí? ¿Hasta dónde han terminado? Kankunaka kankichi warmi, warmillamanchu? Warmillami kankichi kankunaka. A ver. Silencio. Escuchemos, colegas. Profesor, ¿cómo es esa taksha? Yo no sé, profesor. Kunan chiqniykuna yachakunchi atun taksha, kunan, a ver, kunan llukshisapa washaman kawakunanchipa chay takshakunata. Ima chikakunami pay, chay taksha. Si atunkunaka, no taksha, chaymi yachakunchika. Llukshi, tiyankichi? Ari. Purichi, purichi, purichi. Ima chikakunata purichi? Kaspi. Kaspi. Tukuy chay kaspikunata. Chay chikakunata. Mana, mana, mana. Ima chikakunata. Ama kawakuychi. Chay kaspi atun. Kaspi atun. Chay chikakunami tiyan. Tiyan taksha. Taksha. Taksha, bien. Entonces, como kaypi. May, una vez. Kaypi rima. Maykanman shamuy. Kaypi rima. Kaypipish kawakuychi. Imata kaypi kawakunchi? Kaspi, ama. Kaspi. Kaypi rima. Kay takshachu wasi? Atun. Atun. Entonces, kayta rimanchi. Kayta rimanchi. Atun kaspi. Atun kaspi. Taksha kaspi. Taksha kaspi. Atun kaspi. Taksha kaspi. Maykasha. Kaypi kawakuna. Mayka, chaypi churayku. Kaypi kawakunchi, kaypi kawakunchi. Kayka rimakunchi. Atun kaspi. Taksha kaspi. Kayta mana yuyaychakuchu. May, tukuy rimakunchi. Atun kaspi. Atun kaspi. Taksha kaspi. Taksha kaspi. Kunan kayta, kayta chikakunchi. Ima tukuy, kayta. Ima tukuy. Una mujercita, profesor. Suk warmi. Suk warmi. Suk warmi, machu. Ishkay warmi. Kayta imata rimanchi. Taksha. Atun warmi. Atun warmi. Entonces, kayta rimanchi. Kay. Atun warmi. Taksha warmi. Atun warmi. Taksha warmi. Suk wasi, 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 amado, wasi. Ishkay, ishkay wasi. Atun wasi. Kaymi. Atun wasi. Kaymi atun wasi. Kaymi taksha wasi. Ruyru puchana. Atun puchana. Taksha ruyru. A ver, vamos a poner Atun kaspi. Taksha kaspi. Atun warmi, taksha warmi. Atun ruyru, ruyru. Taksha ruyru. Atun wasi, taksha wasi. Paymi taksha warmi. Pay atun, atun. Atun runa, atun runa, taksha warmi. Atun runa, taksha warmi. Chaylla kashka. Felicitaciones a cada